«Безопасное колесо» конкурсэ Якшур-Бӧдья ёросысь 11 командаос вуизы. Котькуд командаын ньыль пинал, кык ныл но кык пи. Чапак соослы школазылэсь данзэ утьыны оскемын. Нош ёрос ӵошатсконэ шедён понна нылпиослы трос дышетсконо, сюресъёс вылын ветлонэн герӟаськем куронъёсъя тодон-валанзэс будэтоно луиз. Строенизэ велосипедлэсь дышетӥм, правилоосты дышетӥм, велосипедэн ветлӥмы, первой медицинской помощез но быгатӥськом оказать карыны. Но трос тодэм-валанэн гинэ вормисе уд поты, угось конкурслы ваньзы ик нылпиос рос-прос дасяськемын. Соин ик мукет устолыкъёсты, амалъёсты но уже кутоно. Кулэ сила воли, оскон. «Безопасное колесо» конкурс радъяськем улсын пиналъёс сюресъёс вылын ветлонъя тодон-валанъёс басьто, нош сыӵе тодонъёс, быгатонлыкъёс дунъяны луонтэм. Скоро гужем луоз ини, вань пиналъёс пуксё велике, и чтоб соос мед тодозы знакъёсты, кызьы ветлоно, ма кароно, кызьы умой помощь оказать карыны, мало ли что луиз ке. Мон малпасько, это туж умой конкурс. Пиналъёс лыдӟисько, дышетско, валало, асьсэос сяна, кинлы ке веран быгатоно ке, ещё умойгес. Соин ик пайдаез трос конкурслэн, мон малпасько. Таӵе конкурсъёсы пыриськем устоосыз пиналъёс автоинспекторъёслэн матысь эшъёссы но юрттӥсьёссы луо. Егит инспекторъёсты ульчаосысь ӵем адӟыны луэ. Праздникъёс дыръя соос милемын дежурить каро, куддыръя школаос дорын, 1 сентября дышетскон кутскыку, и дышетскон обычно май толэзе школаос котырын дежурить каро. Конкурс кӧня ке люкетэн ортче. Нырысь устооссэ быръё школаосын, отын вормисе потэмъёс ёрос вожвылъяськонын устолыксэс мерттало. Собере кӧня ке ёросъёс куспын. Тужгес но кужмоосыз элькун конкурсэ пырисько. Улос вожвылъяськонын вормисе потэмъёс шаермылэсь данзэ утёзы Россий конкурсын. Со туэ ортчоз Москва улосын кыкетӥ-укмысэтӥ инвожое. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.